Däre, ti mräkätre, merire, brare, kiatre, umbre jire jökrä. Ti tä ne käne ja ngwore, don Chimo abokän. Kukwe ne abokän nun tä näin ja ken se debate. Kukwe ne abokän nun tä näin ja ükakrö ageuti. Ye abokän tä, nun tä pobre ko amare. Abokän tä, nun tä ja tuin amare. Ti mräkätre ini boro-boro. Audi tikwe kabe konsegibare keteiti. Suka konsegibare keteiti. Aro konsegibare libra kerati. Aro ye abokän moto ñanabe. Nete ne, kukwe ñaka partido bätä Omar bejego, kukwe pueblokwe nete, kukwe nikwe. Ye abokän tä, kukwe ne tä gare nie, ja tä gare nie, ari kukwe ne tuin ne kwin. Mrö moto ñanabe, ti tä niere be mä abokän, nirba ngwian, mike, manarige ya, manahoto ya, kumu ya, tan siquiera, ta lina ñe taye, we daru ñe be. Ña mräkä kwin, chui, ni ruäre graba, ni ngäbere ne abokän pobre, ja kukwe ne gare nie. Auta ti tä käre ne mäe, lo puede hacer llegar acá, lo poco aporte para poder solventar y acompañar el arroz. Como sea, pero la Kete bubara botita ninge.